Oke. Baik. Dan salam mana? Ya, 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 ayo. Masa bae, iya. Masa bae, Kak? Masa bae. Tempe, tahu, tomat, bawang, sayur-sayur. Mai ga, Nang. Ya. Ayo, marak minta. Nah. Nah, kalah lagi. Apa? Manga. Apa, apa? Manga, manga. Manga. De, de, kopi tuk ming, ya. Ya, de kopi tuk ming. Kopi tuk, ya. Kopi tuk, ya. Pak Boba, kira ya. Kopi tuk, ya. Kopi tuk. Ya, mana nih? Coba ya, manga tae kopi tuk. Kopi. Jangan main, ya, jangan main beras. Mata ya anak dia maga. Minta. Taki kepe. Ai, yuk lu nih. Kopi tuk, mau one pucu. Mana? Wa pucu nih, wah. Main, nih main apa sih, yo, Pe? Gitu, main situ, emak. Gua main. Main dulu. Menjalan ketiga. Ata nenteng, nenteng. Nah, tapi kata Rio, boleh mah. Solok, kata gua, ternyata mama, kata saya, leh, kata Rio. Bahan kata memang aku lihat, solok, Pak, aku. Cukup. Anak papa. Remeng inung kopi tuk, tiang ca iko ga. Tiang ca iko ga. Kopi tuk. Oh, iya, betul. Maka, mana, mana, Kak? Lupa lo deh, ini. Bawa. Coba, oh, nanti mama makan. Macam ketiga.